As nadirēi kīrsa pilnan mēnikan, dabber tālis. Tālis dirēi, kāigi pilns mēniks, ka tēr teinū. Tēnka kīrsa, kīrsnan meddjan. Be empīri sen tekāntin mēnikan as kīrdi be klausēi wisawīdiskans naktis gērdans. Sta ast pippeljai, naktis pippeljai, be kitāi naktis pergimmai. Mazzi būtwei widāminai, be ni spārts widāminai, anga empīrniskai ni widāminai. Teinū ast spārts tusnā nakts. Šī nakts ast spārts tusnā. Be entikriskai kīrsa māise galwan ast lāuksnas, ast lāuksnas en dāngu. Be as mēri dabber pastalītwei stwi prei stan undan. Beggi mes nikaddan ni waīdimai, ka niggeistai mazzi preipaltwei, kas mazzi pereītwei naktin, ka mazzi preipaltwei, entikriskai tēnti. Mes mazzimai ni waīstun, ka arwiskai audāst si, be stwen, kwēi as teinū dirēi, tēr ni widāi. Mēniks kīt, mēniks kīt aūktais be aūktais, kīrsa garrins, kīrsa meddjan, be dīwai as pra stan kameran jāu ni wīrst widāwuns stēisan garrjan wirseljans, kāigi teinū, dabber biskin as widāi stans garrjan wirseljans. Tēt dīgi, ka tēr teinū mazzi būtwei pirzdau 10 anga 50 minūtins stwi prei men pergūbi gailā katā, kawīda sūi deznimai pereit stwi prei men, kaddan as asma stwi. As tēr ni mazzi paprestun be ni waīda, kāigi šī katā mazzi pajūstun anga waīstun, kāi as perjāma, kāi as jāu perjāuns, kāigi tenā turri sta waīstun, as ni waīda, adder sūi deznimai tenā pereit, as ni waīda, iz kwēndau, mazzi būtwei iz kāiman. Tēt wisaddan tenā stalāi, nu, pirzdau stan stalīwusi sūi tāli, nikaddan ni kwaitēi pereītwei prei men. Ir kaddan as bandāwuns wakautwei tennan, adder šandēinan bēi jāu biskin retawīngi, beggi tenā pereit entikriskai prei men, mazzi būtwei, nu, ni pastippai, adder stalīntjai prei men en kawīdans 2-3 metrans. Sūi tīt ilgai sendīwusi, anga pa biskin gūbusi stwen, bet wārtai, be anga entikriskai zūrgi men, dirīntjai ennan. Paprastai deznimai sendīwusi be dirīwusi ennan. Ikāigi spārts labbai waīda men, zinna men, be pastippai ni bijja. Kaddan as bandāwuns perwakautun tennan, entikriskai prei men tenā ni pergūbusi, adder ainawīdan sta bēi pirman rēizan, kaddan tenā pergūbi tēt tāuwu. Be kāigi as mēri, sta mazīlai būtwei ainunts iz stans naseīljans, anga mazīngi gērdautun stans buwīntajans, kas ankstāis mazēi stwi būtwei, buwīntwei, giwītwei. Be dabber tēnti mazzi būtwei delīkiskai buwīna en šismu burwalku, en šismu deīktu. Ni aīnat, adder perēit tēr staddan, kaddan jāutja, kaddan jāutja mennei perjāntjai. As wis mēri, kawīdan seītan mes mazzimai turītun sen stan pergimman, sen stan kātan. Nu ka, mēniks biskin auēit iz kameras kadran, as wīrst bandāwuns, mazzi būtwei, ērlānktun teinū. Tēt kāi dabber mazīnimai būtwei empīri sen mēnikan dirīntei en tennan. Sta spārts grazzu, spārts, spārts grazzu, spārts kletewīngi. Be mazīngi tēt prisīnditwei pastippan naktin. Jā, mennei bilāntei, nikawīdai kitāi gērdai ni ast. Mazzi būtwei pergimmai gēidja, kaddan as wīrst wanginnans stwi waitjātwei sen mēnikan, sen kameran. Be sen wans, prūsiskas tāliwidāsnas dirīntei. Dirītei, kas teinū ast.